Bulan arap ni ya ko. Di pedeh no. Oke, bulan. Awalnya waktu ya arap ni ya. Kami ni ya. Dan itu. Kan itu bisa.